Tun tprcham sa ran Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 30. Pau bule. Doklan le suthat mlei. Malam 1. Ungta naan adusuk inni nei kdo thik suthat le suthit alen thani mtlun pha thu Mukpu Rinpu do arjai pthira klok pampi mkheng thu nani hava le mkheng nga plung thu adu bin phak ran. Malam 2. Ungu nani anau len tukul tringi Mukpu Rinpu hin dil kinle inra tuni nei pau ptum mkheng aplung ril inni mkheng le rau thla in mkheng tukul thlap pi Mukpu dothe aryan ra aptroi san. Malam 3. Audil rungi mama nana Mukpu Rinpu pau hor adu sudut naran thungki vansat ayu lo indon le klok pam kheng thu adu trjai pthi ran thungki Mukpu Rinpu ngi vei khat noli ayu kuhol purkuk ran. Malam 4. Ungta ungu nana kol sir thang rel le adu tnen pthi dok in purthuk sdat yasova na mun ava thungki Mukpu Rinpu ngi apurtum indon le akthi sran. Malam 5. Ungu naan apalen hin dopi pam arau arsang da mthungi apal sak naran Mukpu Rinpu ngi aklun thi srang en. Ungta apale khelda ki nana pung inti don le suang purang arvei snandi. Malam 6. Ungta naan plung ril thu ungu krvang ra suru mi rek anau len plung ril thu nana Mukpu Rinpu ngi kibiren aklan pik sran auleyi kibiren aklot pik sran auleyi nani Mukpu Rinpu aplung ril in mkheng le arau thla in mkheng tukut thlap pi vansat adulu ran. Malam 7. Ungu hava suthat na pau hor mkheng ava Mukpu Rinpu ngi lou pthi don le kipteng mi rek le akor chaan mi rek tun penkai pthira. Malam 8. Ungta nani Mukpu pauna rek arya da ptroi nandi ungu tuni ne te neyi pau kdo ptum Mukpu pau ren rek mkheng nani arki inra mnong atlo deisan. Malam 9. Ungta Mukpu Rinpu ngi anong lo ran kheng thu suthat akpi sran. Kerkheli don khal le cha som arkun inti don knem mi pung snandi mleija apalen hin suang purang nduk thu pik khelda ki naan hin rukva suthat akpi snoran. Malam 10. Ungta Mukpu Rinpu pau the troi da hava Nowlam Laaika thu tikjit dok pau ren mkheng le nonat ren mkheng aplung ril in mkheng ungu arau thlan mkheng tukut thlap pi naan Mukpu Rinpu bin Mukpu Rinpu hin dil akan le cha inbi pha snandi. Malam 11. Mleija tuni ne te neyi pau ptum nu kdo the pau ren rek ava kpersa peme ungu lam klar ren ava peme. Malam 12. Koltun ki mkur thubi nani anto tekron pti ungi koltun hangkal don mnong tlot ran pam arya da mi khor pik sranda. Malam 13. Mata trun pi ral pha khat tong ngi am sora, ku ngi trun pi klanda mnong tlot ran pau aria da mii khor piik chranda. Malam 14. Dainu pau na rek ka naan thung ngi ka am aner thu ni mata plung ril thu ni adu arken dat in. Malam 15. Asu en tuni ne te neyi adu suk ini rinku le ktra ungu kdiau le ktra kma ar akthik piik ina. Malam 16. Tuni ne te neyi pau adu kuptum piik in nani naan ki Mukpu Rinpu pau ren no lam le nonat rek ava aptroi san au dili nana knem mi pung da kriau phanandi ungu nani mthu lut da adu arsan sa ran paam au thu Mukpu Rinpu ngi suthat akpi sran. Malam 17. Dainu nani plung ril thu kinlet dak da ungta mama pau thi kna pben psuk da plok rinpu rek lubuk da sop alo sak in bi tuni ne te neyi akthe piik ina tidit ta nana dong tir snandi nani Jordan arkan da mthungi lut da adu arsan ran paam au thungi roi ksoti pal sinimanti. Malam 19. Dulti la kol ktham da neyi tuni neti kthi a tidit ta adu suk inni neyi rinku le kdiau ungu suthat le suthit kthi doka. Auleyi naan suru mii rek kring dopak sa naran rinku aksol san. Malam 20. Nani Mukpu Rinpu vansat alo san mpau thi aptroi in ungu kdat lit kma muk mama hin ikbang san mleija nani anto klo akurthut in bi naan apalen Abraham, Isaac ungu Jacob hin Mukpu pau rel piik paam au thu rin khuk so tik pal kpa kurthuk snandi. Valim abang tuni ki Nowlam Knowl maa 30 tprcham ina ktrua hava Kchiir Laaika tprcham kriak sakim khai tpan kung Jisu suthat na ki pisan sa Jisu.